Деций, Сибрех Ӏодахийталехь Яндаре даьхад шо? Яндаре даьхад. Сибрех Ӏодахийтача хана из ха дика дагайоагӀий хьона, деций, хьона из хьадувца вӀаштӀехьа? Ӏодолхаш хиннар? ХӀаъ. Нер во, дика-дика. Мишта хиннад? Нер во. Ворда тӀа хӀамаш дӀатӀакхайса. Ӏуйрийна, дукха дийца-дийцадар шоаш. Ӏуйрийна берригаш къонахий Ӏогулбаьлар. Тхьовра пуроли оалар цунах, вай сельсовет мо моттиг хиннад. Берригаш Ӏобугйоал, тхо Сурхо тӀа хьалбувцаш наькъа ма йиххе даха. Тхо юрта юкъе къонахий Ӏобугйоал, сетта цу наӀарга дуаш салтий Ӏобигар. ТӀаккха тхо иштта бераш ма дарий тхо, 11, 12 даьнна хиннай хац, 11 даьнна хиннай ма. ТӀаккха фуд тхо, мала тхо, санна дигаб, доаха да яхаш дувцаш хӀамаш дар. Со зӀамига яле сона дагадоагӀа дувцаш дар. Нах арабоахаргболаш ба яхаш. ТӀаккха йиххера ши, кхоккха, виъ-виъ салти тӀехьа волаш, белха-белхаш къонахий чубоагӀаш бар. ХьалчубоагӀаш бар са юртара, шоай хӀаманга хьадита, са арадовла. ТӀаккха жи варий, тӀаккха цига боккхийча наха, боккхагӀчар, тӀаккха балха тӀа болчар аьннад: «Вай тахан духьал отта долара хӀама хургдац», аьннад. Башкаьха да де арадовла деза вай, доа ца дайта шо. ТӀаккха тха нанас аьлар: «Валла, из дицлац сона. Шо даг тхо даг кӀел. Дерригаш даг кӀел. МаӀа нах дий, маӀа нах дӀа а дигар, кхалнах бутаргба яхаш хӀамаш хиннад из дувцаш». ТӀаккха шо даг тхо даг кӀел тха нанас аьлча, тха дас аьлар: «Из дика дагадоагӀа сона. Дерригаш даг, дерригаш», аьлар. Жи варий аьлар: «ДӀа ворда тӀа дӀатӀакхоссалаш, хӀама дӀатӀакхесса. Арадала дезаш да вай тахан», аьлар. Цигара вай ворда тӀа кхувсаш, фу кхувсаргьяр цар, кхы боккха хӀамаш тховра да а дацар. Берригаш Ӏогулдаь, пхьаленгара цхьа шалон жижаркъаш. Цига дӀатӀакховшадаь, юкъе цхьа аьшка кӀопилг мо пешка Ӏооттаяь, укхаза хьаарадаккхаш яр, цига хьаарадаккхаш яр, бераш дӀатӀадаьхар. Бусалба нах кхаъ бага болт из ди, тхо зӀамига яле, дика дагадоагӀаш яр са маж. Цига да мел дола хӀама, Ӏехаш латташ дола хӀама. Сурхо тӀара Муцурнаькъан вар, аз Муцур яхар, ер дезал мишта хов сона. Са наьна да, са нани, са наьна да, Сурхо тӀара вар, ухар со, би йиӀигаш цаӀ цига хьал. Из арахьа вац, цо хьа ца эшаш Алтавар. Вай Алтавар, цӀа Алтавар. ТӀаккха боккхий бараш баьхаб, са нани, са наьна да, наьна-нани дар из. ТӀаккха йиххера ераш духьале а этта, воацаш гӀоргдац аьнна, салташа автоматаш тӀа а хьийха, из деча, селашка маьре, е гӀалгӀашка маьре, цхьа сел яханна, цхьа тайпан. Муцурнаькъан маьре. Тахан шоаш духьал ца отташ, шоашта хӀама ца дайташ, укх гӀулакх аз дергда шоана, аьнна, цунга витавар цар. Из хӀама бусалба нах бага болт. Шоана тӀехьа тӀабоагӀаргболчарна. ТӀаккха вагонашка дӀатӀадаьхар шо, даьхар, вагонашка чу ховшадаьдар шо? Кхы я, вагонаш. ДӀа кӀоркхо хьожаш вагонаш, ишерк, товарни вагонаш валцар. Ишерк дӀатӀадаьхар. БоккхагӀбараш бий, са дас оалар, кегий дезал болаш семья йоккха нах бий. Уж боккхагӀбараш дукха кӀалбисар оалар. Цу дезалга яйта гӀерташ, фиӀа кӀопилгаш Ӏатилур Ӏацатнас, сискал цу хьайга йолаш йола. ДӀа ара, Ӏа арабаьннача маӀа нах цига гӀолла хул йола. Иштта хӀама тӀайоаха хӀама ярий из. Цигара ийца хӀамилг хьачар, 15 ди даьккхар, хас даьккхар оаха. ТӀаккха дезал мел бисар кхераш оалар, хила да-нана, низ бийха ма дисар, аьле. ТӀаккха дегӀа-дегӀа Ӏодаьхар тхо, вордаш яр тхона духьал ухаш, дӀачухьажа. ТӀаккха йоккха цхьа казарме дӀа а дигахь Ӏодаьхар тхо. Цу шалон тӀара Ӏодаьхаш дӀачудигар тхо. ТӀаккха цига шоашта моттигаш лаха аьннад цар къонахашка. Тхо Ӏодоахаш, из деш тхона хьожаш бараш бий. Вордашта хьатӀаухаш казакаш бар. Цу казакашта цхьацца цӀалг хӀама лоацаш дӀачухьаьчар тхо. Ну, тӀехьа уж шо дӀадаьлча, тхо паргӀатбаьлар нах. Тхо шо Павлодаре даьккхар оаха. Цул тӀехьагӀа Шарбакте яхаш район яр, цу районе хилар. ХӀанз а тхоца Ӏобаьхка, укх тайпан бараш тӀехьа болаш баха цига, цхьабараш цӀа ца боагӀаш. Шун цӀалтар, шун цӀар, тӀаккха дезал, тӀаккха Австри, цу наькъагӀа Ӏодолхаш а е Казахстана? Тха царяха. Са мар дас оалар, ший сесаг магац из вугаш, шаьца лазар из деча оалар. Ай, оалар, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба аз, оалар. Сай ворхӀ дезалхочох лаьца а, йихка а цхьа дезалхо ца кхоачаш, уж сай мехка валар яьлар. Акхарга къастанзар, ну, веший, веший саг иштта, из жин баларца цхьацца. Но ераш бий, йиъ веший, кхо йиший дар ераш. Цига иштта меца а вир талла сун бик мери, из мени, БатанегӀа Гилани нана а, нени а. Дабирта цхьа йиший, из укхул йоккха, ер ва эггара зӀамагӀа. Ер шиъ да-кх. ТӀаккха тха кхо йиший, тха даь-нанеи ма дар, цхьа Павлодаре елар, тха йоккха яр. Тха гошей саг ва а вацар. Межой дар цигара. ТӀаккха цигара ков нахага дӀадехка, са йиш хьае Карабулаке яха. Тхо шиъ ма да, ам да сан да тха даь-нана даьчул тӀехьагӀа. Иштта халонаш кхаьчар, хӀанз а саготонаш дукха нахага. Ӏа вижа венначох хӀана велха аьнна хеташ, саготонаш я нахага. Еци, кора ца боагӀаш, бовш, дукха хӀамаш. ХӀаьта из Ӏадаха шу хала даьккхар, цул тӀехьагӀа хоза паргӀата хилар нах. Новкъостал дарий шоана, валлахӀи? Ӏакхаьчача хана, амма новкъостал дарий шоана, Ӏаьдало, кӀалхараш баьхача наха? Ӏакхаьчача хана, фагӀанди хьо мо хоцмус. Новкъостал дарий шоана, валлахӀи, новкъостал, бежан дар. Новкъостал дарий яха. Далар, барх устагӀал ди, жа далар. ЦӀагӀа заса чаман лаьрхӀа, уж тулуӀа Павлодаре тхо долаш, оаха цхьа шу даьккхар Павлодаре. Из далар. Мала юрт, именно Павлодаре ший дигиш даьккхар оаш? Павлодаре даьккхар оаха шу, тӀаккха цул тӀехьагӀа юрта, тхоашта гонахьа, тхоашта баьха, пхьиденаькъан уж бар тха даь-ноаной. ТӀаккха уж болча Ӏаддахар тхо. Иштта, ну, цу Ӏакхаьчача хана-м къе яр, цул тӀехьагӀа-м хоза паргӀато хилар. ПаргӀато цига хинна яле, Шарбакте районе дӀачуха хьача мел воагӀаш сагага: «ЦӀа гӀадда йоахий вай, цӀа гӀадда йоахий вай», — яхаш. Эггара хьалха цӀадахка указ даьлар из. Ший веший воӀ воалавар цӀавера са марда. Да ладий, Ӏабайге яхаш. Надех йикъар ба, ладий яхар, укхаза никъ исте вахаш вар, ладий зама вар вар. Из ший веший воӀ воалавеш. Ӏаббас, вай укхаза Ӏийча да хӀама дац, вай хьалла цӀагӀа моттиг дийсъергья, аьнна. Укхаза кӀал татар вар, аха лелаве. Да, Санег яхаш я, тхона йовза хургья из, шоана йовза хургьяц. Тима яхаш я укх цун векнаькъан. Из вар укхаза аха лелаве, саг йоалае укхаза виса. Из кӀал ма вий, аьнна. Дади, ший веший воӀ воалавер цӀавера. Цхьа бутт боагӀаш, эггара хьалха боагӀаш, укх юрта наггахь тхоца цӀа даьхкар, кхы цӀа мара саг вацар. Овш наькъан ба тхоца цӀа даьхкар. Кхы саг вацар. Ну, хала яр цу хана кӀезига моттиг, хин а, дахчан а, иштта вешта. ХӀаьта хоза яр хьона ший моттиг. Укх юрта наггахь мара цӀенош мишта дар. ДӀабахар язбоацаш Ӏанди бар. Шоаш хьайиш мо моттиг. Дер ба, тхо мича гӀо дер. Иштта цхьацца ма дар, халонаш дар, ма хиннаяр нахага цу хана-м. Бусалба ма оалаш, тӀехьа тӀабоагӀачарна, векагичарна, из хӀама бӀарг ма голт. Ший мел дола хӀама дита да араваьнна дӀабахар яхар. Ворда тӀа кхесса фу яхар. Шоаш кӀезига долчо ялат, беца цхьацца хӀамаш яр.